ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱜᱮ? ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱦᱮᱸ, ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱢ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱸ᱾ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮᱢ ᱨᱟᱜᱮᱫ ᱫᱚ, ᱦᱚᱲ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱭᱟ? ᱟᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱧᱦᱟᱨ ᱛᱮᱫ ᱦᱟᱲᱟᱢᱮ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱵᱟᱹᱧ ᱨᱟᱜᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱜᱚ, ᱮᱠᱞᱟ ᱜᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱤᱧ ᱢᱟᱭ ᱜᱚ᱾ ᱮ ᱜᱚ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱛᱷᱤᱨ ᱞᱮᱱ, ᱛᱷᱤᱨ ᱞᱮᱱ᱾ ᱨᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱᱮᱢ ᱨᱟᱜᱟ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱟᱢ ᱵᱚᱫᱚᱞᱮᱫᱼᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ? ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱨᱟᱜᱮᱫ ᱫᱚᱢ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱚᱝ ᱞᱟᱜᱽᱬᱮ ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱢᱟᱱ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱚᱰᱚᱨᱱ ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱨᱟᱜ, ᱦᱟᱭ ᱨᱮ ᱵᱟᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱜᱮ᱾ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱢᱮ᱾ ᱦᱟᱭ ᱨᱮ ᱵᱟᱪᱷᱟ ᱨᱮ, ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱤᱧ ᱫᱚᱭ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱭ ᱨᱮ ᱵᱟᱪᱷᱟ ᱨᱮ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱨᱟᱦᱟ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱢᱮ, ᱨᱟᱦᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱨᱟᱦᱟ ᱯᱟᱦᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ? ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱜᱚᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱟᱠᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱡᱤᱞ ᱩᱛᱩᱢ ᱡᱚᱢᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱟᱲᱟᱜ ᱩᱛᱩᱢ ᱡᱚᱢᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱩᱛᱩ ᱢᱟᱢ ᱵᱚᱫᱚᱞᱮᱫ, ᱨᱟᱜ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱢ ᱵᱚᱫᱚᱞᱮᱫ? ᱨᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱚᱫᱚᱞᱟ, ᱨᱟᱜ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱨᱟᱜᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱷᱤᱨᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚᱭ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮᱢ ᱨᱟᱯᱟᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱢᱚᱬᱮ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱠᱚ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱨᱟᱜ ᱮ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱮ ᱜᱚ, ᱛᱷᱤᱨ ᱞᱮᱱ ᱢᱮ᱾ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱛᱷᱤᱨ ᱢᱮ᱾ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱛᱷᱤᱨ ᱞᱮᱱ᱾ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱛᱷᱤᱨᱚᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱛᱷᱤᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱨᱟᱜᱽ ᱢᱮ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱩᱠᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱠᱩᱥᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱦᱚᱧᱦᱟᱨ ᱢᱮ ᱦᱟᱲᱟᱢᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱢ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ, ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ? ᱫᱤᱱ ᱨᱚᱦᱮᱫ ᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ, ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱢ ᱫᱚᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱚᱝ ᱵᱚᱝ ᱮᱢ ᱫᱟᱬᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱝ ᱵᱚᱝ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱧᱩ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱᱮ ᱨᱚᱦᱮᱫ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱠᱤᱫᱤᱧ ᱫᱚ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱧᱩ ᱛᱩᱞᱩᱡ᱾ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱧᱩ ᱛᱩᱞᱩᱡ? ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ ᱛᱟᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱚᱧᱦᱟᱨ ᱢᱮ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱟᱢ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱜᱚᱝᱠᱮᱢ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱤᱫ ᱥᱚᱢᱟᱱ ᱛᱮᱵᱤᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱚᱜ ᱛᱮᱵᱤᱱ ᱧᱩᱭᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱟᱢ ᱫᱚ ᱮᱠᱞᱟ ᱮᱠᱞᱟᱢ ᱧᱩᱭᱟ ᱥᱮ? ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱨᱚᱦᱮᱫ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ, ᱮ ᱜᱚ, ᱦᱟᱱᱮ ᱡᱮ ᱵᱟᱹᱭᱦᱟᱹᱲ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ? ᱵᱟᱹᱭᱦᱟᱹᱲ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱛᱮᱞᱟᱝ ᱴᱨᱟᱱᱥᱯᱷᱟᱨᱟ ᱢᱟᱥᱮ? ᱪᱮᱫ? ᱟᱢᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ? ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱫᱚᱭ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟᱭ ᱥᱮ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱱᱟ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟᱭ ᱢᱮᱱᱛᱮ? ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱟᱡ ᱵᱟᱹᱭᱦᱟᱹᱲ᱾ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟᱭ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱢ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱟᱢᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ᱾ ᱡᱟᱢᱟᱭ ᱜᱚᱝᱠᱮ ᱜᱮ ᱢᱟᱹᱞᱤᱠ ᱥᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱯᱟᱴᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱠᱥᱚ ᱨᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ? ᱦᱚᱸ, ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱩᱠᱤᱞ ᱞᱟᱝ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱞᱟᱝ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱞᱮᱜᱮ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱨᱟᱯᱟᱜ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱩᱵ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱴᱤᱯᱟᱹ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱷᱤᱨᱚᱜ ᱢᱮ, ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱨᱚᱲ ᱢᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱦᱚᱫᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱟᱦᱟᱡᱽᱡᱚ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱤᱧ ᱫᱚ ᱨᱟᱯᱟᱜ? ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱛᱷᱤᱨᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱪᱩᱯ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱛᱷᱤᱨᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱟᱢ ᱥᱟᱨᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱢ ᱰᱤᱥᱴᱟᱵᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱞᱚᱢ ᱰᱤᱥᱴᱟᱵᱤᱧᱟ, ᱨᱟᱜ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱢᱮ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱤᱱᱤᱥᱤᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫᱼᱟ, ᱟᱞᱚᱢ ᱰᱤᱥᱴᱟᱵᱤᱧᱟ᱾ ᱡᱤᱱᱤᱥ? ᱪᱮᱫ ᱡᱤᱱᱤᱥ? ᱦᱚᱞᱟ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱡᱚᱢᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱫᱚ, ᱵᱟᱯᱞᱟᱭᱮᱱ ᱫᱚᱠᱚ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱴᱚᱞᱟ ᱨᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱠᱷᱩᱵ ᱰᱷᱮᱨᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱣᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱧᱚᱜᱟ, ᱟᱞᱚᱢ ᱰᱤᱥᱴᱟᱵᱤᱧᱟ᱾ ᱥᱩᱠ ᱛᱮ, ᱛᱮᱱᱟ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱢᱮ᱾ ᱥᱩᱠ ᱛᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱢᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱚ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ, ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱦᱩᱭ ᱯᱚᱨᱮᱢ ᱨᱟᱜᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱛᱷᱤᱨ ᱦᱟᱛᱟᱲᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱜᱮ, ᱦᱚᱦᱚᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ No, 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 no. ᱮ ᱜᱚ, ᱮ ᱜᱚ, ᱮ ᱜᱚ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱢᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ᱾ ᱠᱷᱩᱵ ᱠᱩᱥᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱮ ᱥᱚᱸᱫᱷᱟᱲ ᱜᱮ ᱥᱮ? ᱪᱷᱤ, ᱵᱷᱟᱸᱰᱟᱱ ᱥᱚ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ? ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ? ᱦᱳᱭ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱢᱮ᱾ ᱤᱥ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚᱵᱮ, ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ No, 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 no. ᱰᱷᱮᱨ ᱜᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱼᱟ ᱦᱚᱞᱟᱱᱚᱜ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ᱾ ᱮ ᱜᱚ, ᱮ ᱜᱚ, ᱵᱟᱵᱟ ᱵᱟᱭ ᱵᱮᱥ ᱮᱱ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱮ ᱜᱚ, ᱵᱟᱵᱟ ᱵᱟᱭ ᱵᱮᱥ ᱮᱱ ᱫᱚ᱾ ᱮ, ᱵᱷᱩᱛ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱪᱮᱫ ᱪᱚ, ᱮᱴᱟᱜ ᱛᱟᱱᱟᱜ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱢᱮ, ᱠᱩᱴᱟᱹᱢ ᱜᱚᱡᱮᱭᱟ ᱞᱟᱝ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱠᱩᱴᱟᱹᱢ ᱜᱚᱡᱮᱭᱟ? ᱢᱟᱥᱮ, ᱢᱟᱥᱮ᱾ ᱵᱷᱩᱛ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ᱾ ᱵᱷᱩᱛ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟ ᱥᱚᱛᱮ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱵᱮᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱫᱚ᱾ ᱮ ᱵᱟ, ᱵᱮᱥ, ᱤᱧ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱢᱟᱥᱮ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱡᱟᱶᱟᱭ᱾ Oh no! ᱱᱩᱭ ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱟᱥᱮ? ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱩᱛ ᱠᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱮ ᱜᱚ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱟᱹᱥᱤ ᱨᱮ ᱥᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱟᱣᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱟᱹᱥᱤ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱟᱣᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱥᱤ ᱛᱮ, ᱜᱟᱹᱥᱤ ᱯᱟᱣᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱨᱟ ᱵᱟᱵᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱟ ᱜᱟᱹᱥᱤ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱵᱟᱨ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱤᱧ ᱜᱟᱹᱥᱤ ᱠᱮᱫ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱮᱢ ᱜᱟᱹᱥᱤ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱧᱮᱞ ᱠᱤᱫᱟᱹᱧ ᱛᱷᱟᱨ ᱛᱷᱟᱨᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱮᱡ ᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱦᱳᱭ, ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱩᱥᱨᱟᱹ ᱜᱟᱹᱥᱤ ᱨᱮ᱾ ᱫᱩᱥᱨᱟᱹ ᱜᱟᱹᱥᱤ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱚᱢᱠᱟᱣ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱤᱥ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱤᱥ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟᱢ ᱵᱮᱥ ᱠᱮᱫᱮ ᱫᱚ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱦᱟᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱝᱠᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱮᱱᱟᱭ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚᱝᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱢᱟ᱾ ᱠᱚᱝᱠᱟ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱵᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱠᱚ ᱞᱮᱜᱮ, ᱦᱟᱯᱮᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱮ ᱜᱚ, ᱮ ᱜᱚ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱮ ᱜᱚ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱠᱚᱣᱟᱭ ᱢᱟ ᱟᱨᱚ᱾ ᱤᱥ᱾ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱦᱚᱸᱭ ᱜᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱠᱩᱴᱟᱹᱢ ᱜᱚᱡ ᱠᱤᱭᱟᱹᱧ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ᱾ ᱮ ᱵᱟ, ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡᱮᱫ ᱵᱤᱱᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱵᱤᱱ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱤᱥ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱴᱚᱨᱪᱚᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱ ᱛᱤᱧᱟ ᱱᱩᱭ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱛᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱮ ᱨᱚᱦᱮᱫ ᱤᱧᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱤᱧ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱠᱮᱭᱟ ᱦᱚ ᱜᱟᱲᱟ ᱨᱮ? ᱦᱟᱛᱚᱢ, ᱦᱩᱸ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱥᱮ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ ᱯᱟᱨᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ? ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱫᱚᱢᱮ ᱠᱩᱥᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ᱾ ᱟᱹᱛᱩ ᱟᱹᱛᱩᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱ ᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚᱧ ᱦᱩᱨᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭᱮ ᱵᱮᱥ ᱫᱟᱲᱟ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱛᱮ᱾ ᱵᱟᱯᱟᱨᱮ, ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱯᱟᱨᱟ᱾ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚᱵᱮ? ᱦᱳᱭ, ᱩᱱᱤ ᱠᱚᱝᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱮ ᱠᱚᱝᱠᱟ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱭᱟ ᱠᱚ ᱦᱟᱸᱜ, ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ᱾ ᱦᱮᱸ ᱛᱚ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱤᱧ ᱢᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ, ᱟᱢ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱩᱸ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱚᱡᱚᱜ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱢ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ ᱢᱟᱥᱮ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱤᱱ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱛᱮ ᱵᱮᱥ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱛᱚᱢ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟᱭ ᱢᱮ ᱦᱮᱞᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱥ ᱠᱚ ᱟᱯᱮ ᱴᱚᱞᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱭᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱦᱮᱞᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱤᱞᱚᱢ ᱮᱱᱟ ᱞᱟᱝ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱞᱟᱝ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱦᱳᱭ, ᱫᱩᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱱ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱥᱮᱱ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱚᱵᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱮ ᱜᱚ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱼᱟ ᱢᱟᱥᱮ, ᱜᱚᱴᱟ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱥᱩᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱹᱥᱩᱧ ᱵᱟ ᱪᱮᱫᱟ, ᱟᱢ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱞᱤᱱ ᱛᱤᱧ ᱢᱮᱥᱮ, ᱢᱟᱹᱞᱤᱥ ᱢᱮ᱾ ᱫᱤᱱ ᱥᱟᱨᱟᱧ ᱫᱟᱬᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱜᱚ, ᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱚ ᱥᱮ ᱟᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱱ, ᱪᱚ ᱥᱮ᱾ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱱ? ᱟᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱱ, ᱟᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱱ᱾ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱨᱚ ᱵᱚᱨᱚ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ ᱤᱧ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹ, ᱪᱮᱫ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ? ᱮ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ, ᱢᱟ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱢᱮ, ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱢᱮ, ᱯᱟᱨᱠᱚᱢ ᱨᱮ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ ᱠᱩᱲᱤ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱠᱛᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱢ ᱦᱟᱛᱚᱢ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ ᱠᱩᱲᱤ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱢ ᱦᱟᱛᱚᱢ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱥ᱾ ᱦᱟᱛᱚᱢ ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱥ? ᱩᱱᱤ ᱥᱮᱱᱥᱞᱮᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱦᱚᱞᱟ ᱜᱮ ᱜᱚ ᱦᱟᱛᱚᱢ ᱢᱟ ᱪᱮᱫ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱨᱚᱯᱚᱲᱮᱱ ᱫᱚ? ᱮ ᱜᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥᱤᱧ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ᱾ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱜᱚ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱵᱤᱱ ᱨᱚᱯᱚᱲᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱠᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱥᱮ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ ᱠᱩᱲᱤ, ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ, ᱦᱟᱛᱚᱢ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱠᱷᱟᱱᱟ ᱥᱮᱱ ᱤᱫᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱠᱷᱟᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱜᱮ ᱢᱟ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ, ᱦᱮᱞᱟ᱾ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱴᱚᱞᱟ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱞᱟ, ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱛᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱯᱟᱣᱟᱨᱯᱷᱩᱞ ᱢᱚᱱᱛᱨᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ, ᱦᱮᱞᱟ, ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱮᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱚᱝᱠᱟ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱜᱮ ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱠᱚᱝᱠᱟ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱮᱞᱮ ᱜᱚ, ᱜᱚᱴᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱜᱮᱠᱚ ᱥᱟᱵᱟ᱾ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱜᱚ, ᱮ ᱜᱚ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ, ᱪᱚ ᱥᱮ, ᱪᱚ ᱥᱮ, ᱞᱚᱜᱚᱱ᱾ ᱮ ᱜᱚ᱾ ᱪᱚ ᱥᱮ᱾ ᱵᱟᱝᱟ ᱜᱚ, ᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ, ᱟᱞᱚᱵᱤᱱ ᱢᱟᱱᱟᱭᱟ ᱜᱚ᱾ ᱦᱟᱛᱚᱢ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱛᱟᱨ ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱥ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ, ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ ᱠᱩᱲᱤ, ᱞᱟᱹᱭᱟᱭ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ᱾ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ ᱠᱩᱲᱤ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟᱭ ᱵᱤᱱ ᱥᱮ, ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟᱭ ᱵᱤᱱ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱵᱤᱱ, ᱡᱟᱶᱟᱭ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ, ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ, ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱟᱛᱚᱢ ᱧᱮᱞᱮ ᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱢ ᱦᱟᱛᱚᱢ ᱧᱮᱞᱮ ᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱛᱚ ᱟᱞᱚᱵᱤᱱ ᱵᱤᱞᱚᱢᱟ, ᱤᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱟᱨᱠᱮᱛ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱥᱮ᱾ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱵᱤᱱ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ, ᱟᱫᱚ ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱵᱤᱱ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱢᱟᱴᱠᱟ ᱟᱞᱚᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱥᱮ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱛᱤᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱵᱤᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱵᱤᱱ ᱥᱮ, ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱯᱟᱣᱟᱨᱯᱷᱩᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱮᱥᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱤᱱ ᱯᱟᱨᱟ᱾ ᱢᱟ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱵᱤᱱ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ, ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱛᱮᱠᱚ ᱵᱮᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱞᱤᱧ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱩᱛᱟᱹᱨᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱟᱨᱟ ᱵᱮᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱥᱮ ᱡᱳᱨ ᱧᱚᱜ ᱛᱮ? ᱡᱳᱨ ᱧᱚᱜ ᱛᱮ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱤᱧ ᱮᱨᱟ ᱵᱮᱥᱚᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱞᱟᱡ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ᱾ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱚ, ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱞᱤᱡ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱵᱤᱱ ᱥᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱤᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱨᱮ ᱩᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱞᱩᱝᱜᱤᱧ ᱛᱩᱞᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱞᱩᱝᱜᱤ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱵᱤᱱ ᱛᱩᱞᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱯᱟᱣᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱩᱝᱜᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱴᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱟᱣᱟ ᱴᱟᱣᱟ᱾ ᱦᱟᱣᱟ ᱴᱟ ᱟᱴᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱣᱟ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱥ᱾ ᱦᱟᱞᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱷᱚᱴᱟᱠ ᱠᱚᱨᱮ ᱤᱢᱤᱰᱤᱭᱮᱴᱞᱤ ᱵᱮᱥᱚᱜ ᱢᱟᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱟᱯᱮ ᱞᱤᱧ ᱪᱮᱥᱴᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱮᱥ ᱴᱷᱤᱠ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭ ᱵᱤᱱ, ᱵᱮᱥ ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱢᱟ᱾ ᱪᱮᱞᱮ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ, ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱥᱮ? ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ, ᱟᱨ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱵᱤᱱ ᱥᱮ᱾ ᱮ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ, ᱟᱫᱚ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱵᱤᱱ ᱥᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱟᱱ ᱰᱷᱟᱱ ᱥᱚᱭ? ᱡᱟᱶᱟᱭ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱜᱮᱵᱤᱱ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ᱾ ᱚ, ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱞᱮᱫᱼᱟ ᱞᱤᱧ᱾ ᱡᱟᱶᱟᱭ, ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱮᱥ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱵᱤᱱ᱾ ᱵᱮᱥ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱨᱦᱚᱸ᱾ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱧᱚᱜ᱾ ᱟᱢ ᱦᱟᱛᱚᱢ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱵᱮᱨᱮᱫᱟᱭ, ᱯᱷᱟᱨᱪᱟᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭᱟᱞᱤᱧ, ᱦᱮᱸ? ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱭ ᱵᱤᱱ ᱯᱟᱞᱮ ᱥᱮ᱾ ᱪᱮᱞᱮ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ? ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱵᱤᱱ ᱥᱮ, ᱡᱟᱶᱟᱭ, ᱟᱨᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ? ᱮ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱮᱸᱜᱮᱞᱤᱧ ᱪᱮᱧᱡᱽ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱜᱮ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ, ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱯᱟᱨᱮ᱾ ᱪᱮᱞᱮ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ, ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱮᱱᱟ? ᱵᱟᱭ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱶᱟᱭ᱾ ᱮ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ, ᱜᱚᱴᱟ ᱥᱮ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ᱾ ᱪᱮᱞᱮ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ? ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱵᱤᱱ, ᱡᱟᱶᱟᱭ᱾ ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱤᱱ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱢ ᱦᱟᱛᱚᱢ ᱵᱟᱭ ᱵᱮᱨᱮᱫᱟ ᱥᱮ, ᱦᱮᱸ, ᱤᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱟᱨᱠᱮᱛ ᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ, ᱤᱧ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱛᱮ, ᱦᱟᱯᱮᱧ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱧᱚᱜ ᱞᱮᱱ᱾ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱚ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱟᱛᱚᱢ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱛᱮᱵᱤᱱ ᱯᱷᱟᱨᱪᱟᱭᱟ, ᱢᱮ? ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱛᱮᱵᱤᱱ ᱵᱮᱥᱮᱭᱟ? ᱮ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ, ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱶᱟᱭ, ᱡᱟᱶᱟᱭ, ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱱ ᱦᱚᱨ ᱡᱤᱠᱤ ᱵᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱥᱮ? ᱰᱟᱝᱨᱤ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱱ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱰᱮ ᱞᱮ ᱥᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮᱱ ᱵᱤᱱ ᱡᱤᱠᱤ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱮ ᱵᱟ, ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱᱟ ᱵᱤᱱ ᱵᱟ, ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱱ ᱵᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱛᱮ? ᱰᱟᱝᱨᱤ ᱯᱟᱨᱟ ᱠᱚ ᱟᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱚᱲᱟ ᱛᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱦᱚᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱜᱮ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱜᱮ᱾ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱵᱮᱪᱟᱨᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱫᱚ ᱢᱟᱥᱮ? ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ ᱵᱟᱵᱟ, ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱢᱤᱥᱨᱟᱧ ᱟᱫᱚ? ᱮ ᱵᱟ, ᱤᱧᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱵᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱵᱤᱱ, ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱵᱤᱱ᱾ ᱮ ᱵᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱥᱮ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱵᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱜᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱥ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱥ? ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱦᱟᱛᱚᱢᱮ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱥᱟᱢᱥᱟᱞᱟᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱧᱚᱜ ᱟᱭ ᱵᱤᱱ, ᱵᱮᱥ ᱧᱚᱜ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱢᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝᱟᱜ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝᱟᱜ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ? ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱡᱮ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱛᱤᱧ ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱞᱮᱫ ᱵᱤᱱ ᱫᱚ᱾ ᱛᱤᱨᱮ ᱵᱤᱱ? ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱛᱮᱵᱤᱱ ᱵᱮᱥ ᱜᱚᱫ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱧᱮᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱩᱡᱽᱜᱩᱨᱟᱹ ᱛᱤᱧ ᱥᱟᱲᱟᱝ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱨᱟᱯ ᱨᱟᱯ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱧᱮᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱩᱡᱽᱜᱩᱨᱟᱹ ᱛᱤᱧ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱰᱤᱥᱴᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱢᱟ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱚᱡᱷᱟ ᱵᱟᱝ? ᱵᱟᱥ ᱴᱚᱞᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱱᱩᱭ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚᱝᱠᱟ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱮ ᱱᱮᱴ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱟᱜᱮ ᱤᱫᱤ ᱵᱤᱱ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱛᱮᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ, ᱞᱟᱜᱮ ᱤᱫᱤ ᱵᱤᱱ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱠᱚᱝᱠᱟ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱚᱝᱠᱟ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱛᱮᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱫᱚᱵᱤᱱ ᱜᱚᱡ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ ᱢᱤᱥᱨᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱮᱜᱳ, ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱛᱮᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱮᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱩᱡᱽᱜᱩᱨᱟᱹ ᱛᱤᱧ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ? ᱮᱜᱳ, ᱤᱫᱤᱭᱮ ᱵᱤᱱ ᱦᱟᱸᱰᱮ, ᱚᱱᱮ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱛᱮ ᱚᱴᱳ ᱰᱟᱞᱟ ᱛᱟᱱᱟ ᱨᱮ ᱞᱟᱫᱮᱭᱮ ᱢᱮ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱚᱴᱳ ᱨᱮ ᱞᱟᱫᱮᱭᱮ ᱢᱮ, ᱦᱟᱯᱮ ᱚᱴᱳ ᱨᱮ ᱞᱟᱫᱮᱭᱮ ᱢᱮ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱤᱧ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱵᱤᱰᱟᱹᱣ᱾ ᱚ ᱦᱳᱭ, ᱡᱟᱶᱟᱭ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱜᱮ, ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱜᱮ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱵᱤᱱ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱵᱤᱱ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱦᱚ, ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱛᱮᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱫᱚᱯᱮ ᱜᱚᱡ ᱦᱚᱪᱚ, ᱵᱟᱞᱵᱟᱞᱟ ᱛᱮᱯᱮ ᱜᱚᱡ ᱦᱚᱪᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱡᱟᱶᱟᱭ, ᱡᱟᱶᱟᱭ, ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱵᱤᱱ, ᱢᱤᱥᱨᱤᱧ ᱞᱟᱜᱮ ᱚᱴᱳ ᱨᱮ ᱞᱟᱫᱮᱭᱮ ᱵᱤᱱ᱾ 108 ᱠᱚᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱪᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ? ᱟᱨᱮ ᱴᱤᱠᱞᱩ ᱚᱴᱳ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱶᱟᱭ, ᱵᱚᱥᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱴᱤᱠᱞᱩ ᱚᱴᱳ ᱠᱚᱵᱤᱱ, ᱴᱤᱠᱞᱩ ᱚᱴᱳ ᱪᱷᱟᱴᱠᱟ ᱨᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱜᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱵᱤᱱ ᱫᱚ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱵᱤᱱ ᱜᱚ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱢᱤᱥᱨᱟᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱟᱛᱟᱲᱚᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱤᱧ ᱱᱤᱛ ᱜᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛ ᱜᱮ ᱚᱴᱳ ᱥᱟᱵ ᱛᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱵᱤᱱ, ᱫᱩ᱾ ᱦᱚᱸ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱵᱤᱱ ᱫᱩ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱵᱤᱱ ᱫᱩ᱾ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ Oh no! ᱭᱟ ᱴᱩᱯᱨᱩ, ᱴᱩᱯᱨᱩ, ᱭᱟ ᱴᱩᱯᱨᱩ, ᱭᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱭᱟᱢ ᱨᱟᱜᱮᱜᱼᱟ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱨᱟᱜᱮᱜᱼᱟ? ᱫᱤᱱᱮᱥ, ᱫᱤᱱᱮᱥ, ᱢᱚᱴᱮ ᱟᱞᱚᱢ ᱠᱩᱞᱤᱧᱟ, ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱢᱚᱴᱮ ᱛᱮᱞᱟᱝ ᱟᱞᱚᱭᱟᱢ ᱠᱩᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱤᱭᱟᱹ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱛᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ? ᱪᱮᱫ? ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱫᱚᱢᱮ ᱦᱟᱹᱥᱩᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱦᱟᱹᱥᱩᱧ? ᱟᱞᱚᱢ ᱥᱟᱵᱤᱧᱟ᱾ ᱤᱭᱟᱹ, ᱚᱦᱚ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱢ ᱧᱩ ᱵᱟᱝ, ᱟᱨᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱫᱚᱭᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ ᱭᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ? ᱟᱭᱟ, ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱧᱟᱢᱟ ᱢᱟᱥᱮ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱧᱟᱢᱟ ᱢᱟᱥᱮ? ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱧᱟᱢᱟ? ᱥᱟᱞᱟ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱩᱞᱴᱟᱹᱣ ᱤᱧᱟ, ᱤᱧᱟᱜ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱥᱚᱨᱚᱜᱽᱯᱩᱨᱤ ᱛᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱢᱟ ᱢᱟᱥᱮ? ᱭᱟ, ᱥᱚᱨᱚᱜᱽᱯᱩᱨᱤ ᱛᱮ, ᱟᱸᱡᱚᱢ, ᱟᱸᱡᱚᱢ, ᱭᱟ, ᱭᱟ, ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱨᱩᱵ ᱢᱮ, ᱱᱟᱥᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟᱴᱟ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢ ᱥᱚᱨᱚᱜᱽᱯᱩᱨᱤ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ ᱥᱮ ᱚᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱢᱮ, ᱠᱟᱛᱷᱟᱴᱟ ᱪᱮᱫ? ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹᱢ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ? ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱨᱟᱜᱟᱜ, ᱪᱮᱫ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱭᱟᱢ? ᱢᱟᱭᱟᱢ, ᱫᱤᱱᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱩᱲᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱤᱭᱟᱹ, ᱧᱩᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱢ? ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱵᱟᱝᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱧᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ? ᱭᱟ, ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱤᱭᱟᱹᱧ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱢᱤᱭᱟᱹᱧ ᱯᱨᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱜᱮᱢ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱜ? ᱭᱟ᱾ ᱚ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮᱢ ᱛᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱝ? ᱭᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱭᱟᱢᱤᱧ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱜ᱾ ᱚ᱾ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱜ ᱤᱧ, ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱜ ᱤᱧ, ᱟᱢ ᱟᱭᱳ ᱪᱮᱫ ᱪᱚᱝ ᱯᱟᱥ ᱦᱚᱥᱯᱤᱴᱟᱞ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱵᱟ? ᱭᱟ, ᱤᱧ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱥᱯᱤᱴᱟᱞ ᱫᱮᱭᱟ ᱵᱟᱝᱟ ᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ, ᱭᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱢ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱫᱚ? ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱤᱧᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱥᱚᱨᱚᱜᱽᱯᱩᱨᱤ ᱛᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱭᱟ᱾ ᱥᱚᱨᱚᱜᱽᱯᱩᱨᱤ ᱛᱮ? ᱟᱛᱨᱟ ᱫᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟᱭ, ᱵᱟᱹᱠᱩᱵ ᱧᱩᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱤᱧ, ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱱᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱛᱟᱢ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱛᱚ? ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱫᱮᱞᱟ, ᱫᱮᱞᱟ, ᱫᱮᱞᱟᱧ ᱤᱫᱤ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟᱧ ᱤᱫᱤ ᱢᱮᱭᱟ, ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱚᱠᱟᱛᱮᱢ ᱤᱫᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ? ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱵᱟᱝᱟ ᱭᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱠᱷᱟᱱᱟ ᱞᱟᱝ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱮᱭᱟ ᱵᱟᱝᱟ ᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱢᱟᱜ ᱮᱢᱚᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱛᱩᱞ ᱨᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱢᱟᱭᱟᱢ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱛᱩᱞ ᱨᱮ? ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱛᱩᱞ ᱨᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱢᱟᱭᱟᱢ᱾ ᱭᱟ, ᱤᱧᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱫᱚ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱛᱟ? ᱵᱟᱝ ᱢᱮᱥᱟᱜᱼᱟ ᱭᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱯᱩᱴ ᱞᱤᱞ ᱟᱨᱟᱜ ᱥᱟᱞᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱛᱩᱞ ᱨᱮ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱮᱢᱟᱦᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮᱢ ᱡᱚᱴᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱛᱩᱞ ᱨᱮ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱮᱢᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱫᱮ᱾ ᱭᱟ, ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱫᱚᱧ ᱮᱢᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟᱴᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱴᱟᱧ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹᱢ ᱮᱢᱟᱹᱧᱟ ᱛᱚ? ᱯᱩᱨᱟᱹᱧ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹᱢ ᱮᱢᱟᱹᱧᱟ ᱛᱚ? ᱦᱚᱸ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹᱢ ᱮᱢᱟᱹᱧᱟ? ᱯᱩᱨᱟᱹᱧ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ᱾ ᱦᱚᱸ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ No, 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 no. ᱚᱠᱟᱛᱮᱢ ᱫᱟᱹᱲ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱡᱳᱨ ᱟᱢᱮᱢ ᱛᱷᱟᱹᱭᱟᱹᱧᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱚᱱᱮᱨᱮ ᱱᱟᱥᱮ ᱦᱚᱸ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱰᱩᱢᱱᱤ᱾ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱛᱚ? ᱦᱮᱸᱛᱮ ᱰᱩᱢᱱᱤ, ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱮᱢ ᱢᱟᱱᱟᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ? ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱮᱢ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ, ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ, ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱢᱟᱥᱮ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱚ ᱚᱨ ᱪᱷᱟᱰᱟ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱪᱷᱤᱛᱤ ᱵᱤᱛᱤ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱪᱷᱤᱛᱤ ᱵᱤᱛᱤ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱡᱮᱧ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱢᱮᱞᱟ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱤᱫᱤᱧ ᱢᱮ, ᱤᱫᱤ ᱞᱤᱫᱤᱧᱟᱢ? ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱯᱟᱨᱠ ᱤᱫᱤᱧ ᱢᱮ, ᱤᱫᱤ ᱞᱤᱫᱤᱧᱟᱢ? ᱟᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱟᱨᱛᱷᱰᱮ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱨᱮ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱢᱮᱥᱮ, ᱠᱮᱠ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱵᱟᱢ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱮᱢ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱮᱫ ᱛᱟᱢᱟ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱤᱧᱤᱧ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱩᱲᱤᱢ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱜᱮᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱮᱠ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱛᱮ ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ ᱤᱧ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ, ᱟᱛᱨᱟ ᱨᱤᱧ ᱪᱚᱯᱚᱡ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱰᱩᱢᱱᱤ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱚ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱛᱟᱢ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱛᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ᱾ ᱟᱥ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱴᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ ᱛᱚ, ᱮᱠᱞᱟ ᱜᱤᱧ ᱪᱚᱯᱚᱡ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ ᱟᱢ ᱴᱷᱮᱱ, ᱰᱩᱢᱱᱤ᱾ ᱮ ᱰᱩᱢᱱᱤ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱢᱮᱭᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ᱾ ᱰᱩᱢᱱᱤ, ᱟᱞᱚᱢ ᱵᱟᱹᱜᱤᱧᱟ, ᱰᱩᱢᱱᱤ, ᱟᱞᱚᱢ ᱵᱟᱹᱜᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱫᱚ ᱥᱚᱨᱚᱜᱽᱯᱩᱨᱤ ᱛᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱰᱩᱢᱱᱤ, ᱟᱞᱚᱢ ᱵᱟᱹᱜᱤᱧᱟ᱾ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱜ ᱛᱟᱢ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱯᱷᱚᱨᱚᱠ ᱵᱟᱭ ᱯᱟᱲᱟᱣᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱰᱩᱢᱱᱤ, ᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮᱢ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱜᱤᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱮᱠᱷᱮᱱ ᱟᱢ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟ, ᱰᱩᱢᱱᱤ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱛᱚᱵᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱥᱟᱨᱥᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ, ᱤᱧ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱰᱩᱢᱱᱤ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ, ᱡᱚᱛᱚ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱨᱟᱹᱡᱤ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱞᱮᱴᱟᱨ ᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱱᱤᱛᱤᱧ ᱚᱞᱟ ᱠᱤ? ᱱᱤᱛ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱥᱟᱝ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮᱴᱟᱨ ᱤᱧ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱴᱟᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱚᱵᱮ? ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱚᱞᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ? ᱦᱚᱸ, ᱪᱤᱠᱮᱱ ᱥᱮᱱᱴᱟᱨ ᱨᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫ ᱜᱟᱫᱟ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾ ᱚᱞ ᱛᱮ ᱠᱷᱚᱫᱟ ᱵᱚᱫᱫᱚ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱮᱱ ᱥᱮᱱᱴᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱚᱵᱮ? ᱟᱢᱟᱜ ᱱᱤᱡᱮ ᱢᱟᱭᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱢ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱟᱹᱧᱟ, ᱚᱠᱟᱨᱮᱢ ᱜᱮᱫ ᱮᱱᱛᱮ ᱢᱟᱭᱟᱢᱮᱢ ᱚᱰᱚᱠ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱤᱧ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱢᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱤᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱟᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ ᱰᱩᱢᱱᱤ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ? ᱮ ᱰᱩᱢᱱᱤ, ᱟᱢ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱛᱤᱧ ᱢᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱚᱨᱚᱜᱽ ᱯᱩᱨᱤ ᱛᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ ᱰᱩᱢᱱᱤ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱦᱟᱱᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱩᱞ ᱫᱟᱨᱮ᱾ ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱥᱟᱹᱠᱷᱤ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱟᱞᱟᱝ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱫᱚ᱾ ᱜᱟᱯᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱮᱲᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱩᱞ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱛᱮ᱾ ᱤᱧ ᱢᱚᱱᱤᱧ ᱜᱚᱴᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱦᱟᱨᱛᱟ ᱜᱮᱫ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮᱱ ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱮᱴᱚᱨ ᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚᱵᱮ, ᱧᱮᱞᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱫᱩ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱢᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱚ ᱜᱟᱯᱟ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱛᱮᱱ ᱟᱢ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱟᱢ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚᱵᱮ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ No, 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 no. ᱟᱯᱮ ᱢᱤᱫ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱟᱝ ᱨᱟᱜ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱜᱟᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱨᱟᱜ᱾ ᱮᱱᱟᱝ ᱟᱢᱮᱢ ᱨᱟᱜᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱭᱟ, ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱩᱠᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧᱤᱧ ᱨᱟᱜᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱢᱟ ᱨᱟᱜ ᱢᱮ, ᱢᱟ᱾ ᱢᱟ ᱨᱟᱜ ᱢᱮ, ᱢᱟ᱾ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱞᱟᱝ ᱨᱟᱜ᱾ ᱢᱟ ᱨᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱤᱧ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱛᱷᱤᱨᱤᱧ ᱢᱮ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱷᱤᱨᱤᱧ ᱢᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟ ᱨᱟᱜ ᱢᱮ, ᱢᱟ ᱨᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱠᱩᱞᱤᱧ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨᱤᱧ ᱨᱟᱜᱮᱜᱼᱟ? ᱚᱦᱚ, ᱢᱟᱥᱮ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨᱮᱢ ᱨᱟᱜᱮᱜᱼᱟ? ᱫᱩᱥᱨᱟᱹᱧ ᱨᱟᱜ᱾ ᱢᱟ, ᱨᱟᱜ ᱢᱮ, ᱢᱟ᱾ ᱮᱭᱟ, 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 ᱫᱤᱱᱮᱥ, ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨᱮᱢ ᱨᱟᱜᱮᱜᱼᱟ ᱭᱟ? ᱚᱱᱮ ᱡᱮ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫᱤᱧ ᱫᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱩᱠ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱛᱟᱢ ᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱮ? ᱦᱮᱸ? एक मच्छर आदमी को हिंजड़ा बना दिया। ᱟᱨ ᱟᱞᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱵᱚᱥᱛᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱨᱮᱢ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹᱭ ᱯᱟᱜᱚᱞ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱚᱸᱰᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱱᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱞᱮᱴᱚᱨ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱞᱚᱵ ᱟᱨ ᱞᱮᱴᱚᱨ᱾ ᱞᱚᱵ ᱟᱨ ᱞᱮᱴᱚᱨ᱾ ᱭᱟ, ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱢᱟᱥᱮ? ᱭᱟ, ᱚᱠᱟ ᱛᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱭᱟ? ᱭᱟ, ᱚᱠᱟ ᱛᱮᱢ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮᱞᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭᱮᱱ ᱫᱚ, ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱞᱟᱝ ᱧᱟᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱛᱩᱞ ᱞᱟᱝ ᱯᱮᱨᱮᱡᱟ᱾ ᱢᱟ ᱢᱟᱞᱟᱝ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱫᱟᱞ ᱜᱚᱡ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱢᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ᱾ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱦᱚᱪᱚ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱟᱢᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ ᱫᱟᱹᱲ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱭᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱢᱮ, ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱜᱮᱢ ᱥᱚᱵᱚᱜ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱤᱧᱤᱧ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱭᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱤᱧ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱛᱷᱤᱨ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱟᱭᱰᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟ ᱟᱭᱰᱤᱭᱟᱭ ᱢᱮ, ᱟᱭᱰᱤᱭᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱚᱦᱚ, ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱥᱚᱨᱚᱜᱽ ᱯᱩᱨᱤ ᱛᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱪᱟᱞᱟᱜ᱾ ᱛᱷᱤᱨᱩᱜ ᱢᱮ, ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱢᱮ᱾ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱛᱷᱤᱨᱩᱜ ᱢᱮ ᱱᱟᱥᱮ᱾ ᱟᱭᱰᱤᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ, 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 ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱦᱮᱡ ᱮᱱ ᱛᱟᱞᱟᱝᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ᱾ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱨᱤᱡᱤᱱᱟᱞ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱞᱮᱴᱚᱨ ᱚᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱞᱮᱴᱚᱨ ᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱢᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱞᱟᱠᱷ ᱴᱟᱠᱟ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ? ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱝ᱾ ᱱᱤᱛ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱞᱟᱰ ᱵᱮᱝᱠ ᱠᱷᱚᱡ, ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱵᱮᱝᱠ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱞᱟᱰ ᱵᱮᱝᱠ, ᱵᱞᱟᱰ ᱵᱮᱝᱠ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱵᱟᱞᱟᱝ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱞᱟᱝ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱷᱚᱱ ᱥᱚᱢᱯᱚᱛᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱮᱱᱟᱜ, ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱚᱱᱫᱷᱚᱠ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱵᱮᱥ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱵᱟᱢ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱞᱛᱟ ᱢᱟᱭᱟᱢ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱜᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱤᱧ ᱜᱮᱫ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱢᱟᱥᱮ? ᱥᱟᱞᱟ ᱜᱮᱫ ᱛᱮᱧ ᱠᱷᱟᱫᱟᱨ ᱠᱷᱩᱫᱩᱨ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱜᱟᱢᱪᱷᱟ ᱛᱮᱧ ᱛᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱟᱢ ᱵᱩᱫᱷᱤ ᱵᱮᱱᱰᱮᱡᱽ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱵᱟᱹᱪᱩᱜ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱩᱫᱷᱤ ᱠᱚᱢ ᱜᱮ ᱛᱟᱢᱟ, ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱵᱩᱫᱷᱤ ᱠᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱩᱫᱷᱤ ᱠᱚᱢ ᱜᱮ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱢ, ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱫᱮ ᱟᱫᱚ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱟᱹᱧ ᱟᱨ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱴᱷᱮᱱᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱩᱛᱟᱹᱨ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱤᱛᱤᱭᱟ ᱵᱷᱟᱞᱟ, ᱰᱩᱢᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟᱹᱧ ᱯᱟᱞᱮ ᱟᱡ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱜᱮ ᱥᱚᱵᱚᱜ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱩᱞ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱛᱮᱫᱚ᱾ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱤᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱰᱚᱠ ᱴᱚᱠ ᱤᱧ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱪᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱮᱢᱟᱱᱤᱧᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱤᱧᱟ ᱱᱚᱰᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱜᱮ, ᱟᱡ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱮ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱠᱚ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱤᱧ ᱫᱮᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱵᱮᱯᱟᱨ᱾ ᱦᱮᱛᱮᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱛᱟᱭ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱮᱡ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱭ ᱢᱮ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ No, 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 no. ᱦᱮᱸ? ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱴᱷᱤᱯᱨᱩᱣᱟᱜ ᱪᱤᱴᱷᱤ᱾ ᱴᱷᱤᱯᱨᱩ ᱯᱞᱟᱥ ᱰᱩᱢᱱᱤ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱥᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱭᱮ ᱱᱟ! ᱮ, ᱴᱷᱤᱯᱨᱩ ᱧᱩᱨᱮᱱᱟ, ᱧᱩᱨᱮᱱᱟ, ᱧᱩᱨᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱫᱟᱨᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱪᱚᱜᱟ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱞᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ? ᱵᱟᱪᱷᱟᱨᱮᱢ ᱵᱟᱛᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱧᱩᱨ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ? ᱤᱧ ᱮᱠᱞᱟᱧ ᱧᱩᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱮ, ᱰᱩᱢᱱᱤ, ᱰᱩᱢᱱᱤ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢᱟ? ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱟ ᱦᱮᱡ ᱢᱟᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱪᱟᱠᱟ ᱠᱚᱛᱮᱧ ᱯᱚᱯᱪᱚᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱰᱩᱢᱱᱤ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮᱢ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ? ᱟᱨ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ ᱵᱚᱲᱦᱮᱭᱮᱱᱟ, ᱰᱩᱢᱱᱤ᱾ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱤᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱢᱮᱥᱟ ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱠᱚ ᱧᱮᱞᱤᱧᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱤᱧᱤᱧ ᱨᱟᱯ ᱨᱟᱯᱟᱧ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱠᱩᱞᱤᱭᱤᱧᱟ ᱯᱟᱜᱽᱞᱟ ᱦᱚᱲ ᱢᱟᱥᱮ? ᱟᱨ ᱠᱚ ᱠᱩᱞᱤᱧᱟ, ᱪᱮᱫ ᱛᱮᱞᱟᱧ ᱮᱢᱟ ᱟᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱟᱯᱮ ᱴᱚᱞᱟ ᱰᱩᱢᱱᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱧᱮᱯᱮᱞᱚᱜ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱟᱠᱚᱣᱟ? ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱩᱠᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ ᱵᱚᱲᱦᱮᱭᱮᱱᱟ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱩᱞ ᱫᱟᱨᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮᱢ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱤᱞ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱰᱩᱢᱱᱤ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱤ? ᱟᱨᱮ, ᱟᱢ ᱜᱮ ᱯᱟᱨᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱢ ᱜᱮᱢ ᱢᱮᱛᱟ ᱦᱟᱹᱫᱤᱧᱟ, ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱪᱤᱴᱷᱤ ᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮᱱ ᱮᱢ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱤᱨᱮᱧ ᱜᱮᱫ ᱤᱧ ᱜᱮᱫ ᱠᱮᱭᱟ, ᱜᱮᱫ ᱤᱧ ᱜᱮᱫ ᱠᱮᱭᱟ, ᱜᱮᱫ ᱪᱟᱜᱟᱲ ᱠᱟᱛᱮᱱ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱚᱰᱚᱠ ᱠᱟᱛᱮᱱ ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱰᱩᱢᱱᱤ, ᱦᱮᱸ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱤᱧ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱯᱟᱨᱟ ᱜᱟᱢᱪᱷᱟ ᱛᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮᱱ ᱟᱢ ᱴᱷᱮᱱᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱧᱟ? ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ᱾ ᱟᱢ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱤᱧ ᱟᱺᱜᱤᱨ ᱤᱫᱤ ᱢᱮᱭᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱤᱧ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱤᱧ ᱥᱟᱞᱟᱜ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱛᱚᱵᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱫᱚ? ᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱪᱚᱯᱟ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱚᱪᱚᱱᱟ, ᱟᱞᱟᱝ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱞᱟᱝ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱚᱵᱮ᱾